ዮም 26 ወርሕ ስስ 2020 ጅምዐት ቱ። ሐይሳም መተንስየትና ጅምዐ መባረካ ዲብ እምብል ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና እግል ነአንብት ሰልፍ አክባር እግል አስማዕኩም። ረኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ ምስል ርኢስ ምጅልስ ስያዲ ሱዳን ጀነራል ዐብደልፈታሕ አልቡርሃን ማሌ ዲብ ከርቱም እንዳ አምሐበራ፣ ሐቆለ ዲብ ሱዳን ወመንጠቀትነ ለመጽአ ተቅይር ዲብ ዕላቀት ክልኤ ለጀሀት ለትርኤት ዐቦት ወመዓወነት መንጠቀትነ ለጌምም ህድግ ወደው። ክልኢቶም ለሜርሐት ዲበ ህድጎም ሸራከት ሕበር ወመዓወነት መንጠቀት እግል ትደቀብ እብ ክልኢተን ለዱለት ፋግር ለሀለ በርናምጃት ወትምኔት እበ ለተአደምዕ ገበይ ዲብ ፍዕል እግል ልውዐል ጅህድ ሕበር እግል ሊደው አተፈቀው። ረኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ፣ ርኢስ ምጅልስ ስያዲ ሱዳን ጀነራል ዐብደልፈታሕ አልቡርሃን እበ ለወደየ እግሉ ዐዙመት ናይ ሰለስ አምዕል ዝያረት ሽቅል እግል ሊዴ ማሌ ሳዐት 10 ምን ገጽ ፈጅር አስክ ለዐድ ሳፈረ። ረኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ መከረይ ጥያራት ከርቱም እተ ለአተ ዲበ ኢነት ርኢስ ምጅልስ ስያዲ ዐብደልፈታሕ አልቡርሃን ለልትረከበቶም ሰብ ሰልጠት ሕኩመት ሱዳን እብ አሴራር ሕሽመት ከበተዩ። ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወጌምያይ ርኢስ አሰይድ የማነ ገብረአብ ምስል ርኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ ሱፍራም ህለው። ዲብ ሆላንዳ ወኬንያ ለነብሮ ኤሪትርዪን 20 ጁን አምዕል ሹሀዳ ኤሪትርያ እብ ሐበን ዛይድ ዘከረው። ዲብ ሆላንዳ እብ ዓመት ዲብ 12 አካናት ዲበ ለገብአት መናሰበት በርናምጃት አብርሆት ሸሜዕ፣ ሄራር ወፊቃዶ ሕበር ዲብ ለሻረከው መዋጥኒን አማነት ሹሀዳ እብ ፍዕል እግል ለአትምሞ መዳላዮም አከደው። ዲበ መናሰበት ህዬ፣ ዲብ አምስተርዳም 3912 ዩሮ፣ ዲብ ኤዳም 340 ዩሮ፣ ዲብ ሐርም 427 ዩሮ፣ ዲብ አምስቴፋን 1427 ዩሮ፣ ዲብ አመር ስፖርት 550 ዩሮ፣ ዲብ ላይደን 910 ዩሮ፣ ዲብ ሮተርዳም 6130 ዩሮ፣ ዲብ ዝዌላን ወድዋራ ህዬ 1275 ዩሮ፣ እብ ዓመት 14971 ዩሮ እግል ረዘቆት ሰንዱቅ አማነት ሹሀዳ ትበረዐው። እምበል እሊ፣ ሕሱራም መዋጥኒን መስኡልየት 12 ዓኢላት ሹሀዳ እግል መደት ክልኤ ሰነት ክምሰል ረፍዐው ምን ሽኡን ቁንስልየት ኤሪትርያ ዲብ ሆላንዳ ለበጽሐተነ ሐብሬ አትአመረት። ኤሪትርዪን ስካን ኬንያ እብ ዓኢላት ወተፋሲሉ ወተዋስል እጅትማዒ ዲባ ለወደዉ ፊቃዶ ሸሜዕ እንደ አብርሀው፣ ህያብ ሹሀዳነ ላተ ሕርየት እብ ዐማር እግል ልሰርግዋ መዳላዮም አከደው። ዲብ ፈሮ፣ ባጼዕ ወዐዲ ቀየሕ እግል ዳፍዖት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ለፈግረ መምረሕ እንደ ሐሸመው፣ ዲብ አብያቶም እግል ለትገሰው ሕጉዛም ሰደይት መዋድ ወምሕከ ክራይ አብያት ወደው። እብ አሳስ እሊ፣ መሕበር ምስኩናም ሐርብ ምሔርበት ኤሪትርያ ፈርዕ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ዲብ ምዴርየት ፍሮ እግል ለህለው 12 አንፋሩ እግል ክል ምኖም ከሰደይት ማል ወመዋድ ወዴ እት ሀላ፣ ስሜቶም እግል ትትሸረሕ ለኢሐዘው ትጃር ሽብህ መዲነት ፍሮ ህዬ እግል ግድዓም ሰደይት ሓጃት እስትህላክ ክምሰል ወደው ወኪል ኤሬን ሐበረ። እብ ጀሀት ብዕደት፣ ዲብ አስመረ ለህለየ ዓኢላት መርሑም ሐጂ መሐመድ ዐብደርሒም ኤማን ወዓኢለት መርሑም ሐጂ ነጋሽ በሺር፣ ዲብ መዲነት ባጼዕ ዲበ ለህለየ አብያተን እግለ ለህለየ ስስ ዓኢለት ናይ ሰለስ ወሬሕ ዲብ መዲነት ባጼዕ አሰይድ ዑቅባዝጊ ገብረሂወት ህዬ እግል ሰለስ ሙአሰሳት ለአጀረው አብያቶም ናይ ክልኦት ወሬሕ ክራይ ሳምሐዎም። ሕድ እባ ሸቢህ ዌርሰት መርሑም ሸምበል ጋይም ምስጉን እግል ኩሎም ዲብ ዐዲ ቀየሕ አብያቶም እጁራም ለህለው ናይ ክልኦት ወሬሕ ክራይ አብያት ጠለቀዎም። ተበርዓት ሸዐብ እግል ረዘቆት መዳፈዓት ኮቪድ 19 ዲብ ዐድ ወዲብ ካርጅ ለአተላለ ሀላ። ተፋሲሉ ምን ዐሻ ዑስማን። እት ዐድ ወካርጅ ለነብሮ አብያት ለቦም መዋጥኒን ስምሐ ክራይ አብያት ወደው። እብ አሳስ እሊ፣ ዲብ እዳረት ምዴርየት ጋላ ነፍሔ ሰላ ዳዕሮ፣ አሰይደ አሚቴ አሚነ እግል ሐምስ ሰብ እጃር ናይ ወሬሕ፣ አሰይድ ይስሐቅ ንጉሴ እግል ሐቴ በዐል እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ ዲብ ክትመውሌዕ አሰይድ ገብረትንሳኤ ዘምክኤል እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ አሰይድ አብርሃ ወልደስላሴ እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ ሐምስ ወሬሕ፣ አሰይድ ስምኦን ንጉሴ እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ አሰይድ ሸምሱ አሕመድ እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዲብ አባርዳ፣ ዓይለት ዑቅበ ሀብተሚካኤል እግል ስስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዓይለት ሩፋኤል ወልደስላሴ እግል ስስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ እተ ክምሰልሁመ ዲብ ዐዲ ገምበሎ አሰይድ ዳዊት ክዳኔ እግል ሐምስ ሰብ እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ ዲብ ዐዲ ሐውሻ እት ሽዌደን ለአትነብር ምሕረት የማነ ህዬ፣ እግል ሐቴ በዐል እጃር ናይ ሐምስ ወሬሕ ክራይ ሳምሐው። ዲብ እዳረት ምዴርየት አበሻውል ስካን ስዑድያ፣ አሰይድ ሽናሽ ክዳኔ ምስል ጼዋሁ እግል ክልኦት ሰብ እጃር ናይ አርበዕ ወሬሕ፣ አሰይዳ መአዛ ተስፋብርሃን እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ ወሬሕ፣ ስማ እግል ትሸረሕ ለኢሐዜት፣ ዲብ ገዛ ብርሃኑ ለትነብር እግል አርበዕ ሰብ እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ እተ ክምሰልሁመ አሰይድ አብርሃ ሐጎስ እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ አዘነበሽ ብርሃኔ እግል ስስ ሰብ እጃር ናይ ስስ ወሬሕ፣ ዓይለት መርሑመት ባህጉ ብርሃኔ እግል አርበዕ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ አሰይዳ መብራት ገብረመድህን ህዬ ምስል ሐዋ እግል አርበዕ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ ክራይ መሐከው። ዲብ እዳረት ምዴርየት ገዛባንዳ ዲብ ሲያትል አሜሪካ ለትነብር ዓይለት መርሑም ሀብተሚካኤል ገብረስላሴ እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ እት አዲስ አበባ ለአነብር ጁልየት ተቲ ጁሴፔ እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ አሰይድ መብራህቱ ገብረአብ እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ወሬሕ፣ ዲብ እስራኤል ለአትነብር ዓይለት መርሑመት ተበሪህ ክፍሌ እግል ሰብዕ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ህድአት እልፉ እግል ስስ ሰብ እጃር ናይ ወሬሕ፣ ስሞም እግል ልትሸረሕ ለኢሐዘው ስካን አሜሪካ ዲብ ገዛ ባንዳ ወዝባን ስንቀይ እግል ስስ ሰብ እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ ስማ እግል ልትሸረሕ ለኢሐዜት ዲብ ካናዳ ለትነብር ህዬ፣ ዲብ ገዛ ባንዳ ወባካት እንዳ ማርያም መንደፈራ እግል ለህለው ሰብ እጃር ናይ ወሬሕ ክራይ መሐከዎም። ምን ኢጣልያ ህዬ ዲብ መዲነት ሮማ ለነብር ዶክተር ገብረመድህን ገብረእዝጋብሄር ዲብ አበሻውል ወገጀረት እግል አርበዕ ዓይለት ናይ ስስ ወሬሕ፣ እግል ሰለስ ዓይለት ህዬ ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ እተ ክምሰልሁመ ዲብ መዲነት ናፖሊ ለነብር አሰይድ እስቲፋኖስ ገረዝግሄር ዲብ ገጀረት እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ ክራይ መሐከዎም። እላ ክርን ገቢል ኤሪትርያ ምን መዲነት አስመራ ተ። እብ ደረጀት ዐለም፣ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው ሐድ 9,600,000 ነፈር ለሞተው ህዬ፣ ሐድ 486,000 ክምሰል በጽሐው ዲበ ልትሸረሕ እት ለሀለ ወክድ፣ ዲብ ብዝሓት ድወል እድንያ አርሀዮት መኔዕ ምን ለአነብት ቅያስ ለሐመው እብ ዕጹፍ ክምሰል ወሰከ ትሸርሐ። ዲብ አሜሪካ ብዝሔለ ለሐመው ዲብ 2,500,000 ነፈር ለሞተው ህዬ፣ ዝያድ 124,000፣ ዲብ ብራዚል ለሐመው 1,200,000 ነፈር ለሞተው ህዬ፣ ሐድ 54,000፣ ዲብ ሩስያ ህዬ ብዝሔ ለሐመው 614,000 ወለሞተው ዝያድ 1000 ባጽሓም ህለው። እት ውላያት አሜሪካ፣ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ለከልቀቱ መሻክል እቅትሳድ እግል ሳረዮት ምስዳራት አቅለሎት ናይለ መኔዕ ልትነሰእ ዲበ ለሀለ ዲቡ ወክድ፣ ቅያስ ሐማይም ሐዳይስ ዲበ ስስለ ውላያት ዲበ ቀደም ክልኦት ወሬሕ ለዐለ ቅያሱ ክምሰል አቅበለ ተቃሪር ዓፍየት ለሐብሮ። ዲበ ለሐልፈየ 24 ሳዐት ዲብ አሜሪካ ሐድ 39,000 ሐማይም ሐዳይስ ክምሰል ሰጀለው ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ፣ ውላያት ቴክሳስ፣ ካሊፎርንያ ወአሪዞና ቅያስ ሐማይም ሐዳይስ ብዙሕ ክምሰል ሰጀለ ዲበን ተአመረ። ሕድ እበ ለሸብህ ዲብ ድወል ከሊጅ ዐረብ እብ ዓመት ብዝሔለ እበ ሕማም ለአትጸበጠው ዲብ ዝያድ 400,000 ነፈር ውቁል ክምሰል ሀለ ምንመ ልትሸረሕ፣ ለድወል ለመንጠቀት ላኪን ሱዱፈን ለሀለ መሻክል እቅትሳድ እግል ልሳርያ አክፈፎት መኔዕ ለአተላልየ ክምሰል ህለየ ልትሐበር። ምን ሐረስ እሊ፣ እማራት ለዲብ ወሬሕ ማዮ ክል ምዕልካ ዝያድ 900 ለዐለ ቅያስ ሐማይም ሐዳይስ ዲብ ሐድ 300 ሰበት ከራ፣ ምን ማሌ ለሀ ዮም 24 ጁን እንደ አንበተት፣ ለምን ክፍለት ወርሕ አብሪል ዋድየቱ ለጸንሐት መነዕ ሐረከት ረፍዐቱ። ዝያድ 167,000 ሐማይም ለሰጀለው እተ ስዑድያ እብ ጀሀታ፣ ዝያድ ስስ ወሬሕ ቅርርቱ ለጸንሐት መነዕ ሐረከት እበ ምን ካርጅ ለመጽኦ መሳፍሪን ምን መአንበት ናይ እላ ሳምን እላ ክምሰል ፈትሐቱ እሙር ሀላ። እብ ጀሀት ብዕደት ዲብ አውስትራልያ ዲበ ለሐልፈየ 24 ሳዐት ለትወቀለ ቅያስ ሐማይም ሐዳይስ ሰበት ሰጀለ፣ ሕኩመት ናይላ ዐድ ለሐረከት መኔዕ እግል ተአደቅባ ዲብ መዲነት መልበረን አንፋር ዴሽ ክምሰል አትፈረረት ተሐበረ። አሜሪካ ወፖላንድ እትፋቅየት ዐስከርየት ሐዳስ እግል ልፈርመ ክምሰልተን ሐበረያ። ለድወል እሊ ለሸርሐያ ሜርሐት ክልኤላ ዱለት ማሌ ለሀ ዮም 24 ወርሕ 6 ዲብ አሜሪካ ዲበ ለወደው ህድግ ሕበር ቱ። ተፋሲል ናይላ እግል ትትፈረም ለትቀድር እትፋቅየት ምንመ ኢትሐበረ፣ አሜሪካ ዲብ ፖላንድ ዴሻ እግል ትወስክ ላቃድረ ንቃጥ ክምሰል ሸምል ልትሐበር። ዝያድ 9000 ምና ዲብ አልማንያ ለሀላ ዴሻ እግል ተአፍግር ክምሰልቱ ለትሸርሕ አሜሪካ፣ ዲብ ፖላንድ እግል ትንድኡ ክምሰል ትቀድር ልትሐበር ጸንሐ። ፖላንድ ለፍክረት ክምሰል ትከበተተ ተቃሪር ዲብ ልሐብሮ፣ ዲብ ፍዕል እግል ትውዐል ለሀለ በክት ዐቢ ክምሰልቱመ ልትሸረሕ። ረኢስ አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ለስታት እግል ሩስያ ልእከት ዋድሐት እግል ለሓልፍ ክምሰል ቀድር መሕቡር ሀላ። አማዳድ አሜሪካ ዲብ ምፍጋር ጸሓይ ኤውሮጳ ትትቃወም ለጸንሐት ሩስያ፣ ለእትፋቅየት ሐዳስ ናይለ ክልኤ ለዱለት ምን ቅሩብ ታብዐ ክምሰል ህሌት ልትሀደግ። ሩስያ ዲብ አርደን መዐሳክር አሜሪካ እግል ልግባእ ዲባ ሰምሐያ ድወል ምፍጋር ጸሓይ ኤውሮጳ ምስዳር እግል ትንሳእ ክምሰል ትቀድር ተሐዝር ክምሰል ጸንሐት ለልትዘከር ቱ። አሜሪካ ዲብ ፖላንድ ዝያድ 4000 ዴሽ ካስአት ክምሰል ህሌት ተቃሪር ለአፍህሞ። እዳረት ረኢስ አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ዲብ ዝያድ 6 ቢልዮን ለዐውላ ብዳዐት እትሓድ ኤውሮጳ ወሱክ ጀማርክ እግል ትቀርር ክምሰል ተሐበረት። ለምስዳር እትሓድ ኤውሮጳ እግል ሸሪከት ኤርባስ እባ ወድዩ ለሀላ ናይ ዶሉ ሰዳይት ክምሰልቱ ሰብ ስልጠት ትጃረት አሜሪካ ሐበረው። ምናተ ፈዓልየት ናይለ ምስዳር ምዶል ክምሰል ተአነብት ለተአመረ አለቡ። አሜሪካ ቀደም እላመ እብሊ ለመስል መሰምስ ዲብ ዝያድ 7.5 ቢልዮን ዶላር ለዐውላ ብዳዐት እትሓድ ኤውሮጳ ወሱክ ጀማርክ ክምሰል ወዴት፣ ሕብርት ክምሰል ዐለት ዲብ ልትአመር፣ ዲበ መጽእ ወርሕ ኦክቶበር ዲብ ፍዕል ክምሰል ትውዕል ትሸርሐ። እትሓድ ኤውሮጳመ ዲብ ተረብ ብዳዐት አሜሪካ ሌጠ እላ ላትመስል ምስዳር ክምሰል ነስእ ሸርሕ ሰበት ሀለ፣ ኢመፋሀመት ትጃረት ክልኢተን ለጅሃት እግል ትትኬለም ክምሰል ትቀድር ፈርሀት ብዝሓም መተቅበለት ህሌት። አሜሪካ ምስል ቻይናመ ዲብ ክእነ ለመስል መሻክል ትጃረት አትየት ክምሰል ህሌት ለልትዘከር ቱ። ሐይሳም መተንስየትና እግል ዮም ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዐድ ወከሬጅ ዲብለ ተማም።